Fight, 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 fight. Yatur masi ha Denkata, ba la pynïaid da ka Rymbai Ïawpynsing Sport Club. Tarik 29 tarik u bnai 12, 2023. Ka dor yong ki tiket man ki 200. Ta, ki masi man ki kamni hawa. U Brok u Infan, pyrchah ya u Pliau Bah Sanroi. Pring Buda Anok, pyrchah ya u Khali Soh Kymphor u Yas. Rangat Dungkha u Entros, pyrchah ya u Nau Dungkha u Wom Rangat. U Rngem u Nedkhar, pyrchah ya u Sang Elat Swer. Rngem u Wel, pyrchah ya u Pring u Malkom. Sang u Damon, pyrchah ya u Sang Khip u Lang. U Juat u Stephan, pyrchah ya u Le Efek Swer. I extra man, u Khabib u Infan, pyrchah ya u Rocky u Wei Terke. Kitu man ki ai ka jingïadaw ha ka 29 tarik u bnai 12, 2023. Ta ha ka 30 tarik u bnai 12, 2023, dor tiket la kamjooh 200. Ki masi man ki kamni hawa. U Bahubali u Infan, pyrchah ya u Sniang Thoh Brai u Dame. Sang Biki Bare, pyrchah ya u Kynta u Yas. Le Wapung u Lowing, pyrchah ya u Mynthna u Masandi Bamon. JR Rymbai Naki, pyrchah ya u Melon u Maskem. Le u Blep, pyrchah ya u Le Bhalang Terke. Boika u Erli Lyngdoh, pyrchah ya u Sniang u Lowing. Rngem Chawas, pyrchah ya u Sniang Skoit u Erli Lyngdoh. Ki extra man kamni, u Loin u Infan, pyrchah ya u Khayong u Malkom. Ta kini masi man ki ha ka 30 tarik u bnai 12, 2023. Tæ ang em le sa ka wi ka jingpynbna, katæ toh, ym chah ban die jingdie ya uno uno u ba nabar. Ym chah ki ma u dai inu inu, i bru wa wan dai jingdai. Ym chah ki ya kam kitæ nabar. Bad kamjooh le, ya kitu ki nongthoh tim kiwa nabar, ym chah ki ma.